Vnvm vchvngrìé shvngbe svng pà mvrà. Yarvtø̀ taq vrá kv́m vsvng nvng bvnchvtrì wa we kà go svng yà ngì, rvcv́ngcèrì vdòng taq Makers nvng Global Shoulder wa we vsvng vní pv̀n yv́ngshì, vsvng dvhø̀ taq vrv́m màshvla dø, vzǿm màshvla dø, waqhv́m kvm we vsvng nvng, tiqlap nvng, kulap, yalap, vzǿm shvla dø, dv̀ndìn, wáshú tiq pv̀n v̄le, nà dènø kalap taq nà báe ma. Yohan 16 tut 33 ciq, mònggàn taq dvshà yv̀ng, namaqí nàhǿm lóngnønge, inìgø shaqshaq wa e, pàwá wani mònggàn svng ngà jòrv́mà, a lòe. Dènila nø shvngbebeí vhǿ mì we bvnchvt v̄le, Covid-19 wa we zø̀nlì nvng móng lvmàng tvrà shok we ya vní dang íe. Mènmóng vsvngrì gvzà dvshàì we angnila gø íe. Yadø í rvtø̀ taq mònggàn svng jòr we Yesu kaq dvjaq ràe. Yvk rvzaq we bvnchvtrì vhǿm daqì ke Yesu dvshà yà ngì rì svng dvdvm ràe. Yesu dvshà yà ngì dv́ngte nøngmaq màdvshàì. Vrá Hebru 4 tut 15 ciq, kadø íe wani nøngmaq vdáì we núngshú vgō nø nøngmaq shaqcà mì ke mvrézā mvsháò we mø̀í dang vrv̀m taq nøngmaq døni dvløt we vhǿm yà ngà nìgø shìwvt màvl. Yesu nø nøngmaqí vhǿ mì we dvshàlv́m angpv̀npv̀n rvt dvsházā sháò we gvray í we dang mòngkà yaciq taq dvta nòe. Kàngpè Yesuí gø dvshàlv́m angpv̀npv̀n nøngmaq døni vhǿm yà ngà. Wervt kàngpè Yesuí nøngmaq svng dvshá èzāìe. Gvrayí nøngmaq svng yvk rvzaq we bvnchvtrì vhǿm dvzv́r we nø shvla we ang mvtú v̄le wa yv́ng lúnshìe. Tiq tétǿnglv́m rvt íe. Yesu wae, Mati 16 tut 24 ciq taq ngà mèpvng cv̀n we vsvng nø vdè wurgáng baqshì ràe wae. Wurgáng nø dvshàlv́m lòng íe. Dvshà we vl kvt wa tétǿnglv́m v̄le. Pà gø tvlúcè yv́ng wa vl gǿ nø tétǿnglv́m màvl. Muqlàng tvrà diì ke vdè wurgáng baqshàì kvt kàngpèí dvgùng shvringlv́m vl dàe. Vní tiqdv́ng vsvng kaq dvsházā shálv́m rvt íe. Yesuí shèngøt nì we nø vdè svng shóngshàì dø vdè tiqdv́ng vsvng kaq gø èshóngshìnøng wae. Yalòng nø mvrézā nøt v̀llv́m dang shvngøt dvtú we íe. Zìrúng rung we vsvng kaq mvrézālv́m nø vdè gø èzā daq kvt zìrúng èrung bø kvt wa zā rvt zìrúng rung vsvng kaq svng mvrézālv́m vl daqe. Dvshà we vsvng kaq mvrézālv́m nø vdè gø èyvk nø dèshà daq kvt wa sháshìe. Tiqdv́ng vsvng kaq mvrézālv́m rvt vdè gø angmaq dø yvklv́m nàhǿm bǿò kvt wa sháshìe. Wervt gvrayí rvcv́ngcèrì kaq yvk rvzaq we bvnchvtrì vhǿm dvzv́r we nø tétǿnglv́m rvt nø íe. Vrá tiqdv́ng vsvng kaq mvrézā shálv́m rvt íe. Shvngbe nø mvgvm màshvla we zø̀nlì kèní lutshìlv́m gvrayí leqroq daqí. Shvngbe svng pà mvrà.